मेरे परमेश्वरा, मेरे थमां केह् नेहा पाप होई गेआ जे में त्रै ब्याह करियै बी हाली तक लुआदी दा मूंह नेईं दिक्खेआ। हून ते बुढ़ापा बी आई पुज्जा ऐ। मी इʼयां बझोंदा ऐ जे मेरा कुल मेरे कन्नै गै मुक्की जाना ऐ। मेरे पुरखें बेशक कठिनाइयां झल्लियां, पर संसार दे भले कन्नै कन्नै कुल गी बी बधाया। पर एह् दशरथ। महाराज दी जय होऐ। गुरु वशिष्ठ होर आए न। हां, हां, उʼनेंगी इत्थै गै लेई आओ। सत बचन महाराज। राजन, केह् गल्ल ऐ? अज्ज तू दरबारा च नेईं आया? तू ते कदे नागा नेईं पाया। दुआसियें बिच तू डुब्बा दा, निराशा मूंह पर छाई दी। कोई बड्डी गै गल्ल होनी तां नेही नुहार बनाई दी। बड्डी गल्ल ते है गै, पर तुस हून आई गे ओ ते समाधान बी होई गै जाग। दस्स, केह् गल्ल ऐ? तुसेंगी पता गै जे मेरी बरेस बधा करदी ऐ ते अज्जा तक्कर लुआदी दा मूंह नेईं दिक्खेआ। तुस गै दस्सो, एह् कुल किʼयां बधना ऐ? कोई सरिस्ता करो। तू इन्ना नेईं घबरा। सरिस्ता में तुप्पियै रक्खे दा ऐ। छड़ा तुई आखने दा बेला तुप्पा करदा हा। अच्छा, तां दस्सो, तौले दस्सो, में केह् करां? करना केह् ऐ? तुई पुत्रेष्टि जग्ग करना पौना। ते करवाओ ना, चिर किसी ला करदे ओ? राजन, में एह् जग्ग नेईं करवाई सकदा। की गुरु जी? हर अनुष्ठान दा अपना-अपना विधान हुंदा ऐ। तां एह् जग्ग नेईं होग? जरूर होग, पर तुई इक कम्म करना पौना। दस्सो, केह् करना? तुई अंग देश च जाना पौना। की गुरु जी? तेरा मित्र रोमपाद उत्थुआं दा राजा ऐ। पर जग्ग कन्नै ओह्दा केह् सरबंध ऐ? ऐ, तू उसदी धी ते जुआई गी इत्थै लेई आ। मेरी समझा च थुआड़ी कोई बी गल्ल नेईं आवा करदी। में जग्ग करवाना ऐ ते तुस ओह्दे धी जुआई दी गल्ल करा करदे ओ। तुई पता ऐ जे ओह्दा जुआई कुʼन ऐ? मी पता ऐ, श्री श्रृंगी ऋषि। बस, तू कुसा चाल्ली उʼनेंगी इत्थै लेई आ ते समझी लै, कम्म होई जाग। कमाल ऐ, साढ़े राज च कोई बी विद्वान कर्मकांडी नेईं रेहा जे में उसी सद्दन जां।